Tālofa. Mālō nī, e muamua tātou fakatālofa ma fakafeiloaki i te huafa manumālō o Iehu Keliho, tātou Aliki Fakaola, i tēnei itūlā. E kavatu foki lā he fakamālō ma he toe fakafeiloaki atu ki te mamalu o koulua nā uō, nā kāiga, ma hō he tino foki lava kua mafai ke mātamata mai tātou polokalame tēnei i luga i Te Koko. Kua pā mai foki tātou ki te aho fou tēnei, te aho muamua o te māhina tēnei ko Mē, te tauhaga tēnei 2025. Mālō te ola, mālō te mālohi. Ia, kua pā mai foki tātou ki te polokalame tēnei ki tātou, ni, polokalame fakagāholo. Tēnei kua i ei ni māfaufauga ke tuku atu foki ni tala ki te polokalame tēnei, talitonu au e lahi te aogā mō hō he tino. Lātou i luga i Atafu, Tokelau, kae maihe nā kāiga, nā fānau e ola ma tafe mai fafo i Auhetalia ma New Zealand nei. Ma vēnā foki ko fea lava, Amelika, Hāmoa, hō he koga o te lalolagi e tafe ma mātamata mai ai koe. Mālō, ko te polokalame tēnei e mō koe. Ia, ko te polokalame tēnei, ko te tātou matākupu tēnei ka fakatalanoa i te itūlā tēnei, ko te aumāga. Te aumāga, ma te tala tuku o te aumāga. Na vēhea ona i ei he fakalāpotopotoga vēnei. He ā foki te māfuaaga na tū ai he fakalāpotopotoga vēnei ma te tauhaga na fakavae ai tēnei fakalāpotopotoga. Ni ā foki a lātou gāluega e tautua ai ki te nuku, ni, ma a lātou faifaiga ma te olaga māhani i luga o te tātou kauāfua i Atafu. E talitonu lā au ko te matākupu tēnei e aogā lahi lele mō tātou fānau. Maihe foki lava ki lātou iēia, nā tupuga na ola mai fafo, ni, e fiafia lele ma fiafia fakalogologo ki nā talaaga ma nā vāega iēnei e tutupu i luga i tātou nuku. Ia, nā mātua mātutua, nā tamana mātutua, ni, iēia kua mataloa foki te ō kehe atu ki fafo, ma ki lātou koi i luga foki lava i Tokelau. E talitonu au e mānaia ma fiafia koulua fakalogo i te vāega tēnei. Kāfai foki lava ni vāega kua hē kātoatoa, pe ni vāega hehē pe hē hako i te fakahoa tēnei ka tuku atu, ke tuku ifo ni comments, ni, i te tātou lāleo tēnei, Te Koko, i luga i te Facebook, i luga foki o te YouTube, ni. Ko fea foki lava lā te lāleo i ei koe e mātamata ki ei. Kae mānaia ma fiafia lele te i ei o ni vāega vēnā e tuku mai, ni, ke fakahako pe ni vāega fia mālamalama atili foki, te tātou polokalame tēnei, ni. Ia, ko tātou lā ka kāmata, ni. E vē ko te aumāga ko he fakalāpotopotoga tēnei i luga i Atafu, taulelea, ni. Taulelea ma toeaina. Ia, ko te taimi lā tēnei ki tātou ka fano ki te fakavae, te tauhaga na fakavae ai, nā māfuaaga na i ei he vāega vēnei ko te aumāga. E vē ko nā tala iēnei, i te tuku mai o nā tala tuku iēnei, ni, ma te fakaholo maiga lava. I te vāega tēnei na maua e au, ni, tēnei ka tuku atu. E vē ko te tauhaga tēnei te 1935, ni, na fakakāmata fakatalatalanoa ai lā e nā toeaina, taulelea, ni. Na i ei te tamana faifeau, Kiai Heala. Na i ei foki te fōmai, te vaitau tēnā ko Logologo. E vē kua i ei ni lātou lagona, ni, kua i ei ni lātou fakatalatalanoaga ke fai ko he fakalāpotopotoga mā taulelea ma toeaina. Ke opotia fakatahi ma fakatū he lātou fakalāpotopotoga. Ia, e vē ko nā fakatalatalanoaga iēnei, na 4 tauhaga e fakataufai ai iēnei vāega, ni. Talatalanoa ai ma taufai ai ke fakatū tēnei fakalāpotopotoga. Kae māfaufau ki tātou ki te tuku maiga o te tala tēnei, ni, e mai ko nā toeaina, na i ei te faifeau, te tamana Kiai Heala, na i ei foki ma te fōmai ko Logologo. E hē fakalogo ki tātou ke taku mai he pulenuku, he faipule, ni. Tona uiga ko te vaitaimi tēia, na hēai he pulenuku, na hēai foki he faipule. He mea vēnā e pulepule fakatoeaina i iēia vaitau, ni? Ia, ko te māhina lā ko Iulai, ni, te aho 26, tauhaga 1939. Ko te tauhaga ia na kāmata ai fakavae. Fakavae loa te vāega tēnei, pe ko te fakalāpotopotoga tēnei, ni, i te tauhaga 1939. Māhina ko Iulai, aho 26. I te tuku maiga o te tala tēnei, ni? E i ei te fatu lahi lele, e lea mai i te vaitaimi tēnā, na i ei te fatu lahi lele, na i tuafenua. Na i tua, ni? E vē ko nā koga iē i tua i, tulou e hē kō mautonu, ka ko te tala lea mai ko tua, ko tua i nā koga iē i tua i kinei mālie mai o te fenua tanu. Ni? Kae fai atu, lea mai, ko te fatu na fuli mai tua i kinā, hau mai nā koga iē i loto fanake. Nā koga iēnā i loto fanake i te auala tēia e hau i te fenua tanu, fanake ki luga i tafa o te āoga i Matauala, te auala e ahu i te fenua tanu, nā, ni? Nā te auala tēnā na fuli mai ai te fatu tēnei. Io, i te tala lā tēnei lea mai, ko te fuli maiga o te fatu tēnā, he fatu lahi lele. Fuli mai e nā toeaina ma nā, io, ma taulelea. Fuli mai, fuli mai, fuli lele ki gātai. I te mea tēia kua i ei te Lotomau, ko kinā tonu lava tēnā na fuli ki ei te fatu tēnā. Ni? Ka fua atu lā ki te mamao te mea na fuli mai ai te fatu. Kae lea mai, ni, ko te fatu na fuli mai i te pito ki gātai, i te tulimanu ki Kileva. Ko tona uiga, ko luga i te mea tē kō i te pā o Matauala, ni, ko kinā tonu lā ko te mea tē kō Kileva. Ni, te koga tēnā, gātai o Matauala. Lea mai lā i te pito ki gātai, pe lā ko nā koga tonu lava iēnā na fuli atu ai te fatu, ni? Pe he toeaina matua, pe he tamana foki ke fakahako mai, e ia fakamautinoa mai te auala tonu lava na fuli ai te fatu. Ma lā ko te fuli atuga o te fatu tēnā, fuli, fuli, fuli lele ki te mea tē kō i te Lotomau. Fuli atu loa te fatu, fuli tuku ki kinā. Ni? Kāmata atiati ai loa te, ni? Te koga tēnei, ati, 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 tēnā kua tū mai te matua, ni? Kua i ei te fenua. Ko te fenua lā tēnā i te taimi nei tēnā e taku ko Lotomau. Ni? Ko te tauhaga lā tēia 1939, ko te tauhaga ia na fakavae ai loa te vāega tēnei, te Aumāga. Ma fakatū ai loa te fakalāpotopotoga tēnei, ko te Aumāga. Ko tona uiga, ko te tauhaga 1939, te tauhaga na fakavae ai te Aumāga. E tuha ke pā mai ki te tauhaga tēnei, 2025, kua 86 tauhaga. 86 tauhaga talu te fakavae o te fakalāpotopotoga tēnei, pe ko te vāega te Aumāga. Ia, fakaauau te vāega tēnei. Hau, hau mai, hau nā tauhaga, hau nā tauhaga. Pā mai ki te 1950. Tauhaga tēnei, oi fai foki loa te tonu, ni? Fai foki loa te tonu ka vavae taulelea, tuku kehe lava ia te vāega taulelea, vavae kehe nā toeaina. Ni? Te uiga, i taku faitauga ki ei, ko te taimi tonu lava tēia na i ei ai loa he vāega vēia ko te taupulega. Fai loa te taupulega, i ei loa te taupulega, i ei lava te Aumāga. Ia, i te taimi nei ko te taupulega ko nā hui matai. Ko nā matai o nā kāiga tautokatahi, ko ki lātou iēnā e i loto i te fakalāpotopotoga tēnei a te taupulega. Ka ko te Aumāga, ko taulelea lava, ni? E i ei foki lā nā toeaina i loto i te fakalāpotopotoga a te Aumāga, ni toeaina kua mātutua, ona e hē i loto i te taupulega. Ni? Ko ki lātou lā e fakaauau pea lava i loto i te fakalāpotopotoga tēnei a taulelea. Taulelea. I te taimi nei, kua hē tokalahi ni toeaina mātutua i loto i te vāega te Aumāga. Kua hē vē ko nā aho iēia. Nae tokalahi nā toeaina mātutua, ni, nā toeaina i luga, fano ki luga i te 90, 80, 70 tauhaga. I loto i te fakalāpotopotoga o te Aumāga. I te taimi nei kua he toeaina, pe tokalua, tokatolu, tokafā, ni? Ni tino vēnā i loto i te Aumāga i te taimi tēnei. E fokotahi foki. Tokalahiga, kua ni tupulaga talavou lava te vēia. Auā foki lā ko te vaitau tēnei, kua tokalahi, kua i ei nā hui e mafai ke olo ki loto i te fono a te taupulega. Ko hēki mātutua, ni? Ko hēki auhia nā tauhaga iēia e mafai ke taku ai he toeaina, ni? E taku lava he hui matai, ni, he taupulega, kae ko hēki pā ki te matua tēia e mafai ke māhani ai ki tātou e taku vēia he tino, he toeaina, ni? Ko te tahi mafuaaga ia e ko iloa, ni, kua he tokalahi ni tino matutua i loto i te aumaga, kua olo tamaiti i loto i te fono a te taupulega. Ia, i te fakapotopotoga la tenei a te aumaga, ni, na i ei o latou, na i ei te latou vaega ve he fakavae, ni. Na fai te latou fakavae, ko te fakavae la tenei a te aumaga, ni. Alofa ki te tama manu, te uho fakaalofa, tautua ki te pule, kae maihe te galuega a te Atua. Loto tahi, loto nuku, loto mau, ko te pine fakamau o te vahega, ni. Ko te moto ia, pe ko te fakavae ia a te aumaga. Ia, ko te, ko te tala la ia, ko te tala tuku ia, ni, mo te fakavae, mo te mafuaaga na i ei he vaega venei mo te aumaga, ni. Nei la, i te taimi nei, e i ei na galuega a te aumaga, ni, e fakatino, e tautua ai ki te nuku, e i ei na galuega, ni galuega fakaauau mai lava mai na tau ia kua leva. Kua i ei foki na galuega fakaopoopo, ni? Kua i ei foki na galuega fakaopoopo. Ia, ko te Aho Tofi, ko te aho tena e taku he aho o te aumaga, ni. He aho kua fakamatuku mai e na tamana, ma kua tamau lava, e fakapitoa lava mo te aumaga. E fai ai ana galuega, e tautua ai ki te nuku, ni? Tautua ai ki ho he tino. Maihe lava, ni, na toeaina, pe ni mea e fia tukutonu i te nuku, e fia fakaleleia. Ia, ko na vaega la ienei, ko na tautuaga ienei a te nuku, a te aumaga, ni, ki te nuku. Na Aho Tofi, e i ei lava te vaega, e mautinoa lava e tofi he vaega ke olo ke kaumai he vaka fatu ki luga o Lotomau, ni. Te galuega mahani, te galuega tena he galuega mahani lava, e he tatau ke mihi. Nei te taimi nei kua i ei na huiga. Kua i ei na vaega kua tutupu, kua ono mihi ai na galuega ienei. Ka ko te mea na hau ai, e he mihi he vaka fatu i he Aho Tofi. I te atiakega la, ma te atiatiga o te pa o te Lotomau, ni. Ia, i na galuega na hau ai, ni galuega, na aho ia, na aho kua leva, ni, na taimi na fakatahiga. Na aho ia, he galuega tenei e fehoahoani ai te aumaga ki na tagata nuku. E olo oi, ni, kafai he kaiga pe he toeaina e ta hona vaka i uta, ni, pe ni mea lakau e a ia e fia kaumai i uta, lakau mamafa, he galuega tena e olo atu taulelea oi toho mai te lakau tena ki gatai, ni. Te taimi teia e fia tuku mai ai ki gatai, e fehoahoani lahi te aumaga ki te faiga ia. E toho mai e kilatou ki gatai, ki tai, ki gatai. Ia, ko ietahi galuega, ko te fakamamaga o te gataifale, ni. Gatai i te matafaga. Na matafaga uma, matafaga katoa lele i te nuku. Au lava mai Vao, ka tu ki Fale. Ko he galuega tena, he galuega mahani na fakatino e te aumaga, ni. Ao mai lava te lapihi i te matafaga, kamata mai lava i Malae, hau, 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 ka tu ki Matalele. Fano foki ki tua, i tua i te taha ava, na fakamama e te aumaga uma na koga iena. Ia, hau, na galuega, ni, te tahi galuega ko te, kafai ni lakau e he haogalemu, kafai ni, na tafafale o na kaiga, e olo te aumaga oi tuku mai, oi tuku ki lalo na lakau iena. Oi tipi na niu, pe ni ulu, ni vaega e he haogalemu ki na tafafale o na kaiga. Mahani fakatino e te aumaga, ni, te vaega tenei. Pe fakanoi mai foki te kaiga ni lakau e he haogalemu ki o latou tafafale. E mahani e tipi e te aumaga na lakau iena ki lalo. Ko te tahi vaega, ko na vaka, ni, na galuega vaka, na uta o na vaka, na uta o te koloa, na uta tagata. Te galuega kātoa, e fakatino e te aumaga te vaega tēnā. Ko he vaega foki lā tēnā, e maua ai he vaega tupe ma te aumaga, ni? Auā ko hō he galuega vaka, Mataliki, pe ko te Kalopaga, pe he vaka Hamoa lava. Ko te tupe o te galuega tēnā, e maua uma e te aumaga. Ni? Ia, ko te tahi vaega, te tahi galuega e mahani ai, ko nā vaka ia e mahani oi pōgia mai i moana. Ni? Pe he uho e pē tana afi i moana, pe fakahētonu tona vaka i moana. Ni? Ko he galuega patino lava tēnā e mahani ai te aumaga, ni, ko te fehoahoaniga i te hakiliga o he uho pēnā, fakahētonu te vaka, ni, pe he uho, pe he vaka na fakahētonu hona faiva, ni, nā galuega ia e mahani e gafa ma te aumaga. Ia, ko te tahi vaega galuega mahani a te aumaga, ko te fenua tanu. Ni? Te koga tēnei e takoto ai tātou tamana ma tātou mātua. E tanu ki ei tātou, ni? Tātou kāiga. Te koga tēnei e galuega mahani foki lava e te aumaga, fai galuega tūmau. Kāfai kua iei he maliu, ni? Ko te mai lava i te auala teia e hau mai Matauala, ni, i te afega tēnā e afe mai loa ki te fenua tanu, ke tatū lava ki te koga teia e tanu ai nā tātou kāiga. E fakamamā kātoa e te aumaga. Tae uma mai lele, ni, ma fakamamā mai lava i kinā i te auala mai mua lava i Matauala, hau, fano lele ki te fenua tanu, nā lākau ma nā otaota uma i kinā. E fakamamā e te aumaga ma te keliga lā o te lua. Ni? O he maliu, kāfai he maliu i luga i tātou fenua. Ia, te taimi nei, kua iei nā galuega fakaopoopo. Kāfai e iei ni kāiga e manakomia lahi e ki lātou fehoahoani. Fakatakitakiga ia au. E iei he kāiga e fia ato he umu o ki lātou, ni? Fia ato, fia fakamalu. E mahani kaumai lātou tuhi fakanoi ki te aumaga. Pēnā he tuhi lava, ni? Molemole, fehoahoani mai kō ki te fakatinoga o te mātou tamā fale teia e fia ato. Mahani, e iei nā galuega pēnā kua tuku mai ki te aumaga ke fehoahoani atu ai ki nā kāiga ia. E iei nei i te taimi nei, ni, e iei nā fale o nā kāiga kua fakatutū i uta. Ni? Kāfai foki lā e iei ni lākau kopikopia pēnei, ni? Fia tuku ki lalo. Ko nā galuega iēnā e mafai ke fakanoi mai ki taulelea. E fakatino e te aumaga. Ia, nā galuega fakaopoopo fou, ni. Ia, ko nā vaega lā iēnei e mahani maua ai nā tupe a te aumaga, ni. Ko nā galuega vaka. Auā ko hō he galuega vaka, ni, pēnā, fakatau manatu pe na fakailoa atu muamua. Mataliki, pe ko te Kalopaga, pe he vaka Hamoa, e totogi e Tokelau ke kavatu ai ni pāhehe pe ni uta. Nā vaka iēnā e totogi. Ko te tupe e maua i nā vaka iēnā e fano uma, e maua uma e te aumaga, ni? Te tahi vaega lā, ko nā tupe ia mai te Mālō Fakaauau, ni? Nā tupe mahani e fehoahoani mai ai te Taupulega ki nā fakalāpotopotoga takitahi i luga i Atafu, i nā tauhaga takitahi, ni, nā tauhaga tupe. Ia, i te taimi nei, kua iei foki nā vaega fakatino e te aumaga, ni vaega fou, ni vaega na hē mahani ai, kae kua kāmata, kua iei nā huiga fou, ni vaega e kikila ki ei te aumaga e lelei, ni, ma aogā ke iei ni huiga. Ka ko heki pā lā ki te vaega tēnā, ka fakailoa atu mua te vaega tēnei, ni, ko te aumaga e iei foki tona aho fakamanatu, ni. Te aho fakamanatu o te aumaga. Ka ko heki fakatino lā te aho fakamanatu o te aumaga, he mea mahani lava tēnei e mahani ai te aumaga. E fai tana tufa. Ni? E fai te tufa a te aumaga. E kaumai tana fakatau lahi i Hamoa, ni? Pēnei taga alaiha, i nā puha moa, i nā paelo povi, ni, taga pateta. A te inati. Ni vaega iēnā e taku he tufa, e fai te tufa a te aumaga. E i ei te tufa a tamaiti, e taku vēnā, e fai te tufa a tamaiti. Ko te vaega uma tēnei e fakatupe foki e te aumaga i aho taki, i tauhaga takitahi e fakamanatu ai. E fai la tana tufa tēnā, e tufa ki nā kāiga uma, ni? E ala tēnā i nā inati. E kehe foki la te tufa tēnā, e i ei foki te vaega fakapitoa foki, vaega mahani lava fakatino, tupu. Nā, i te mea nae hau ai, nei kua kehe mālie, ni? Ka ko te mea nae hau ai, nae mahani vē taulelea lava, tofu lava te taulelea ma tana puā. Ni? Tofu te taulelea ma tana puā. Hau, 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 kua tama hui mālie, ni, kua i ei nā hui. Iētahi kāiga toka fā, toka lima ia taulelea i ei, ni, kua hui foki la, kua alolofa vēia, ni, ki te, kikila vēia iētahi kāiga, taki fā, taki lima puā, ia. Kua fai foki la nā tama huiga vēia, tahi te puā a te hoaga, ni, tahi te puā a te hoaga. Ka kāfai e fakatino nā vaega nei, oh, e lahi, matuā lahi lava nā puā. Ko iētahi tino kua fano, kua fano vēia, iētahi tino e ki latou mafai lua, tolu ia puā, te taulelea fokotahi. Ni? Kua i ei nā tino e ki latou fakatino te mea tēnā. Kae maihe la te vaega teia e matuā lelei lava nā lafu puā. Mai e ki latou tolu, fā ia puā a te taulelea fokotahi. Mahani tupu foki te vaega tēnā. Io, ko te vaega tēnā e hē mihi he tauhaga. E kehe la nā inati puā, ni, fakatino nā i te vaega tēnei, e kehe foki nā inati nā vaega ia e kaumai i fafo. Io, ko iētahi vaega fou, io, pe ni vaega foki kua kamata, kua mahani ai te aumaga, ni. Ko nā aho fakapitoa, nā aho fakapitoa o tamaiti, ni, te Aho Hā Paepae. E kaumai e te aumaga ni vaega e fakamānaia ai te aho o tamaiti, ni. Kaumai, mahani kaumai nā paelo aihikulimi, mahani kaumai nā puha tuihi, pe ni puha apa inu. Nā vaega iēnā. Io, e pa foki la ki te Aho o Fafine, e vēnā foki. E kaumai foki e taulelea ni vaega vēnā. Ma te kukaga o nā meakai o te aho, ni, nā aho iēnei, e fakatino e te aumaga. Ni vaega iēnei e tautua ai te aumaga ki a latou fānau, ma a latou āvaga foki ma o latou mātua. E kuka e ki latou nā meakai lalahi o nā aho, nā meakai o nā aho lalahi iēnei. Ko te, e hē gata la i te āoga Aho Hā, ni, kae vēnā foki te āoga Matauala. Te āoga Matauala, kāfai e fai nā laugātogi, kāfai e pa ki te taimi o te laugātogi Matauala, e i ei foki nā vaega e alolofa ai te aumaga ki Matauala, ni. Vaega foki e i nā vaega nae hau ai. E i ei te talitā lahi lele, e i ei te talitā lahi lele a te aumaga. E tuku la ki te tamaiti teia e hili aoao i Matauala, pe ko te tamaiti teia e dux, ni? Te tamaiti ia e kave e ia te talitā tēnei. Fakatahi ai la ma he vaega tupe e tuku atu e te aumaga ki te fānau tēnei kua fakamanuiagia i te vaega tēnei. Tauhaga uma, tauhaga uma, ni. Tamaiti e hili aoao i Matauala, ko te tamaiti ia e kave e ia te vaega tēnei. Io, mahalo pe he tahi vaega e mihi atu e au. Ko te, mea manū e manatua foki lava e au he vaega, oi ko toe tuku atu, ni, ka ko te filifiliga tēnei o nā takitaki o te aumaga, ni. Te aumaga e i ei tana pelehitene, e toka fā ia komiti, e hātini, e i ei te hātini. E toka 10 ia leoleo. Ko heki pā ki te aho fakapitoa o te aumaga, e fai ai te filifiliga a taulelea. Ni? E hēai ni fakatulafonoga, na fai nā pālota a taulelea. Ni? Ko te mea lava, ko te tino e maualuga tana fuainūmela, tino ia e maua te tofi tē. He foki ni vaega vēia. I te filifiliga o he pelehitene ma he filifiliga, ma te filifiliga o nā komiti, ni, he ni taki mani o tino, e fai te filifiliga. Ko te tino e maualuga tana nūmela, ko te tino ia e tū i te tofi. Ia, vēnā lā, filifili te pelehitene, filifili nā komiti toka fā, filifili te failautuhi, filifili te teutupe, ma te hatini lā, ma nā leoleo toka 10. Ni? Ko te hatini, ko ia tēnā e kikila ia nā leoleo. Ko nā leoleo, ko ki lātou iēnā e fai e ki lātou nā meakai i nā aho o nā galuega a taulelea. Nā leoleo foki, nā lima ma nā vae ia o te pelehitene ma nā, ma te aumaga, ni, ma te komiti. Ki lātou iēnā e tagi e ki lātou te pū, ki lātou iēnā e fehoahoani foki i te leoleoga o nā mea a te nuku e fai i Lotala, nā hiva, hiva fātele, ni? E leoleo e leoleo a te aumaga nā vaega ia. Te tahi vaega, ko leoleo a te aumaga e mahani fehoahoani ki leoleo a te mālō. Kāfai e i ei he fakafitauli, maihe lava ki nā tino konanā, ni? Pe he fakalavelave vēnā, ni tino i luga i te hiva fakaapa, ni, fakahiva apa, tino e konanā, ni? Pe nā piha. Ka kua, e manakomia e leoleo a te mālō he fehoahoani, ni? E mahani oi tagi te pū a taulelea. Ōmai taulelea, ia fakatonu leoleo ke fehoahoani i te fakafilemuga o nā itūkāiga tino vēnā. Ni? Ia, nā vaega ia e fakatino e te aumaga. Ia, e i ei te tahi vaega kua kō manatua i te taimi tēnei. Ko hō he taimi e fakamanatu ai nā aho o te aumaga, e i ei foki tona alofa mahani e fai ki te faifeau. Tauhaga uma, fakatino ai te alofa o te aumaga ki te faifeau kāfai e fai tona fakamanatu, ni. E hē gata foki lā i kinā, ko hō he maliu i luga i Atafu, e i ei te alofa tumau o te aumaga ki nā kāiga iēnei e, ni, e i ei o lātou fakalavelave vēnei pe ni maliu. E hē gata i nā maliu, kae vēnā foki nā fakaipoipoga. Ni? E i ei nā alofa tumau o te aumaga i nā vaega vēnā, maliu ma nā fakaipoipoga. Ia, ko nā vaega ia e kō manatua i te taimi tēnei. Ko nā pō Aho Lua, ko nā pō ia e fai ai nā fono a te komiti. Ni? Nā pō Aho Lua. Aho Lulu, e fono ai te aumaga kātoa i te ao, ni? Aho Lulu, fono te aumaga kātoa, pe ni ā lā ō ni matākupu e fia fakatalanoa, ko te Aho Lulu e fono ai te aumaga kātoa, ni? Ka ko te Aho Tofi, e fai ai lā te galuega a taulelea, ni, i tona Aho Tofi. E hē leva foki, ni? Kāfai e fono ia taulelea, he ā pe ko nā vaega fakatalanoa, kāfai e i ei ni tino e momoli ki loto takapau o te aumaga, ni? Kāfai e i ei ni, fakailoa ai foki nā galuega o te Aho Tofi. Kāfai e i ei ni vaega e malilie ki ei te aumaga ke toe tahui, ni? E vēnā. Auā ko te fono a te komiti i te pō Aho Lua, e fono ai ki lātou ma talanoa ai ki nā galuega o te Aho Tofi. Aho Lulu, e tuku mai loa te lātou peleni ki te aumaga kātoa. Kāfai e malilie ki ei te aumaga, ia. Kāfai e i ei ni vaega e fia toe tahui, e mafai loa toe hui i te taimi tēnā. Ni? Ko nā fono ia e fakatino i nā Aho Lulu. Ia ma nā tala tupe lā, kāfai e i ei ni tala tupe mā te aumaga, ko nā fono i nā Aho Lulu e fakatino ai. Ko nā vāega ia, ko te tahi vāega e manatua atu e au i te taimi nei, ko nā hō he aho fakamanatu i Tokelau, i Atafu, nā aho fiafia. Ko nā tafaoga nā aho iēnei e, nā tafaoga nā aho iēnei e fakamamalu e te aumāga, ni? E fai he fakamanatu auā lā ko nā taimi, nā aho iēnei, e mautinoa lava e fai nā kilikiti. Nā kilikiti lā iēnei e pulepule e te aumāga, ni? Ma fakafoefoe foki lava nā aho fakamanatu iēnei ma nā aho mālōlō, te aho tēnei, fakafoefoe e te aumāga. Ia. Ko nā vāega ia kua kō maua atu i te taimi tēnei, tātou polokalame tēnei. Talitonu au e fiafia lahi lele koulua. Ni? Ia, foki ni vāega e kua hē kātoatoa atu iā te au. E fiafia au ke tuku mai ni comments ma ni fakailoaga mai, ni? Maihe lava ke nofo māina uma ai tātou, kae maihe te kau fakalogologo ma te kau faitau, ni, ma te tātou kāiga fakalogologo mai. Te tahi vāega kua mihi iā te au, nā faiva, nā faiva taulelea. Nā faiva taulelea e pulepule fakatahi e taulelea ma toeaina, ni? Auā e i ei lava nā faiva e māhani tonu lava e te aumāga, ni? Tonu lava e te aumāga ma nā toeaina o te aumāga. Kae foki lava nā taimi, kae e amanakia lele e te aumāga nā toeaina. E māhani lava oi logo nā toeaina, ni, te taupulega, e ko lā te faiva te aumāga e fia fai. Ma te tahi taimi, nā faiva e taupulepule mai i loto i te fono a nā tamana, ni, taupulega. Oi logo ifo ai lā ki te aumāga. Te aumāga, e ko lā te faiva nā toeaina e fia fakatino. Ni, te hā tēia. Ia, e fakaleo foki te pule. Mea ia ko te mea na fakailoa atu, te moto te aumāga, tautua ki te pule. Ni? Ko hō he vāega lā e fakatagi mai ai te pule, te taupulega, ki nā tamana, ki te vāega te aumāga. Fai mai te aumāga ke tali tualima ki ei pe fakafea, ni, pe heā, e tautua te aumāga ki hō he manakoga, hō he vāega e fofou ki ei nā tamana. Ni? Te vāega ia e kō iloa ma kō manatua, e nae hau ai lava, nae hau ai lava te nofonofoga, te nofonofoga te aumāga. Ia. Kāfai he vāega kua mihi atu iā te au, fakailoa mai, ni? Fakailoa mai iā te au. Fakailoa atu tātou kau fakalogologo. Talitonu au e fiafia lele ki ei. Ni? Kāfai he vāega e hē kātoatoa ai foki te tuku atu, ke māgalo mai te kaukauna vaivai. Kae ko tātou polokalame ia kua mafai ke tuku atu i te aho tēnei, ni? Kua uma ai, kae manuia lava koulua, manuia te kau fakalogologo, manuia lava nā itūlā koi totoe o tēnei aho, auala kā e kuia koulua, ni? Tuku ai lava ki lalo i nā auala. Alofaaga iēnei, momoli atu mai te alaleo tēnei o te Koko, ni? Manuia lava koutou, manuia lava koulua, i te igoa o Iehu. Tai, tōfā.